Diya. Tayung ai. Okolokkén? Rukmini. Ngo Majuli Mohorichuk bokkéna. Ngolu ready ladung. Supak Tayung Opín émna gíyadokké. Odokké ngolukké ma poru pénama. Aru ngolukké Tayung Opíné sop patidung, 2 nong mane Sirampuria sop dungai. Odokké ngolu supak ready, supak Tayung Opín émna gídak. Odokké appíngé silok video sém ayepé ka:bilangka, skip mapé. Nolum léngkanbiye. Odokké sé bulu Kukum Kuli sémsin ajjouko léngkan nígbidung. Aipé aidagba aru. Mipak jagaém pídak so. Sarigi. So ka:tok sé buluk Jonai Sirampuria so mane aregi ko buluk ko. So jaga sé ka:tok. Aru pítuk, pídak. Supak Tayung Opín Sirampuria dolung. Diya eko, etang ko pa:toma. Okolo patidon Tayung Opín? So tukda, on the gate pa:toma baru. Odokké so ka:begdubong pandal moko sé 1 nong Sirampuria, aru finally so dukpítobong. Ka:begdupé sé ngolukké gíkumsudubong opíné, Tayung Opín. Ka:tok. So gípítobong. Ngoluk Tayung Opín mojapé kangkanpé gate ém bonaitu. Aipé ka:po kangkan. Odokké sé ngoluk Tayung Opín gate dé aipé ka:podak. Odokké ngolukké abu ané yayo tato bíro bírmang mamo appíngé gípíngamdubong. Gate dé ka:to, ka:po. Gípímada. Oh, kapé. Gípído. Apa ma suran ngoluk Tayung Opín so? Ngoluk Tayung Opín so mopolik dango. Odokké kaibu Tayung Opín so tanié ngoluk Tayung Opín kélé gípíngmang émna ipé ma durdung, bulu ludung agom dém. Sogongké ngoluk Tayungé don émna bulu ludung. So luparunam pira tanié kélé kapanampé gípíngamma:n supak. Odokké ngoluk yame mímbír appíngé abu ané so gípíngamdubong. Ngoluk sé pandal sém ka:to, kapé basar kabang hukum. Aipé motak, bhar pandal sé bhoriya so. Odokké botta bottané ngoluk migom kídaré sa:dung. Ngoluk Tayung lokké sé kangkítoka, tamné gamné motak. Aiyoda, ka:poda. Odokké heya nolum sémpé thulmulpé ajjouko léngkan nígbidung. Odokké ngoluk Tayung Opín sokké gíkumsuma:dak. Ajjouko miladungké mo:té mo:té lokké sé silo gídung émda. Odokké sé stage program sém ajja dekhai ilígbidung nolum. Odokké sé stage program iko da. Ajjouko sémsin léngkan nígbidung. Sé so:man yirman ilaye. Ai, so dokké bonaitíladung. Sé photo ké ngoluk Tayung Opín sok légapé. Aru suklík manama boi, suklík mapé dung. Aru bonaitíladung. Ka:to, kílé sébong. Aru ka:to. Odokké sé appíng hari haripé dagladung, karon ngoluk botta runé migom kídarém sop yamanam légangé dung. Mane hompurno prostuti solaise, sé ka:to. Odokké sé ka:to volunteer kídarésin super ready émna dubong appíngé. Sé. Odokké so yamadubong, sémpé yamadubongna. Ka:to. Ya, ya, turiar, ya. Turiar, ya, turiar, ya. Turiar, ya, turiar, ya. Nolu ager taring ké kampé. Odokké so supak abu kídaré so dubdu:né logai géla sé gas sém mukoliye. Ka:tok, nolum sémpé léngkan nígbidung ajjouko. Ngoluk dagur siu tulen sila ngoluk milík kabang ikore ngoluk yabgo síkkéng idungka. Sa ngoluk yapasik ka sam. Ngoluk gomun sam doya baba doya bola takar kampa bola. Ngoluk meya meya nang mate ka pido kar kampa kar mate.Goya mo tuya da mate ka.Ngoluk goya mate ka ngoluk goya mate ka. Ngoluk sé silo ka:ang kídaré ngoluk Tayung. Supak sé ngoluk dagur suntul sé ngoluk yabgo síkiam ngoluk sé silo ngoluk Tayung ngolukké. Opín. Ako sinna nolu soko kumpa surungka. Ako Tayung Opín jafak to. Tayung Opín. Odokké ngolukké hoigol yabgo síggé, so ka:to appíngé gíyangamdubong, olopé ka:to. So odokké gíyangamdubong, Tayung Opín éddo, namé oya pén, aru gípíngma:da aru. Dege tanié gítíladung ngoluk Tayung Opín sopé. So Tayung Opín ulang kanbe. Kapé ka:podu bor sé ngoluk golot bomné klise ngoluk Tayung Opín so. Géné klise. Ka lutopén. Ha? Moriam Tayung. Itu, 1 nong Sirampuria? Okolokké? Chandrapur. Aida. Ngo Majuli Mohorichuk bokkéna. Mala gídung. Aila gídung aru. Heya ka:tok silopé kadambonga. Sé bai batan, Tayung mana irongké? Irong kom tabe. Mukamuk. Aila gídun né bai? Bai. Hai. Ha? Camera lens nago bai re, kono bai. Ngoluk akke Tayung mímbír ké ale rak maka pidak diam né yapung ai. Émpi léngkan video na. Ire bai, okkom takan? Ha? Amin okkom tanam dona. Ha? O supak nolum dekhailígbitobong ngoluk Tayung Opín. Mo so mo langkan poru mo dokong o inam ako léngkanbiyekung. Aru gíyékung, so video mo porubong. So video dé aidang like, comment, share bilangka, Tayung channel subscribe bilangka. Okay, bye.